Жәларбжьаратәи амузеи амш азгәарҭоит лаҵарамза 18. Уи амш инадҳәаланы ҳтәылаҿы адунеи амузеиқәа инарымданы 2015 шықәса инаркны иазгәарҭоит амузеи аҵх. Раԥхьаӡа акәны уи аԥшьган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны. Аҟәа агәахәара змоу зегьы рзы амузеиқәа рышәқәа аартуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥысит адунеи жәларбжьаратәи амузеи аҵх захьӡу акультуратә усмҩаԥгатә аиҿкаара иазку апресс-конференциа. Араҟа акультура аминистрра анапаҵаҟа иҟоу амузеиқәа реиҳабцәа сынтәа аҭааҩцәа ирыдыргало аҿыц аԥшьгарақәеи аҽазыҟаҵарақәеи ирылацәажәеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны, еснагь еиԥш, ахәаԥшцәа ирыдыргало аҿыцрақәа ыҟоуп. Сынтәа аиҳарак хшыҩзышьҭра аҭоуп антикатәи азал. Ҩба ашықәса ҵуеит абни антикатәи азал аҿы уаанӡа ҽакала иҟаҵаны иҟан. Усҟан абни амузеи аремонт мҩаԥганы ҳаналга ашьҭахь аподиум ҟаҵаны иҟан, уи нас иқәхны, уажәы даҽакала уи азал аиҳабы, азал акәымкәаны аҟәша аиҳабы Диана Ахба аԥхьа днаргыланы, лҩызцәа лыҟәшаҟны иҟоу зегьы иаздырхиеит, цәгьа џьабаа дуӡӡа адбалан, аиаша шәасҳәауеит. Еиуеиԥшым археологиатә усурақәа анымҩаԥысуа абни иаҳԥшаақәо нас амузеи иаҳҭоит. Нас уи афондқәаҿ иҵәахуп, аха уажә иаҳҳәап, ахыци, ахәымпали, ахҿеи, егьи еиуеиԥшым аибашьыгатә маҭәахәқәоума, иаҳҳәап, арԥшӡагатә маҭәахәқәа, цәаҩычагатә маҭәахәқәа, иаҳҳәап, аҳәса рнапхаҵақәоума, ахәдахаҵақәоума, егьиума, даараӡа ирацәоуп, аиаша шәасҳәап, уи аекспозициаҿгьы ижәбоит, уа шәаннеилакгьы ижәбоит, аха абас еиԥш иҟоу ахҿақәа ишьақәыргыланы, аԥхьатәи ахаҭа ишахәҭоу ишьақәыргыланы иҟаҵаны иҳамаӡамызт. Диана Ахба Баҭал Џьапуа диацәажәаны, Баҭал Џьапуа ишьақәиргылеит абанҭ ахҿақәа. Уи аԥхьатәи асахьа ахаҭагьы шоугьы уаҵәы ижәбап, иаҳбап, са избахьеит, аха цәгьа угәы иахәо, нап бзиала иҟаҵоу акоуп, аҟыбаҩ злоу ауаҩы инапы ҟаҵамҭоуп, уигьы уаҵәы ҳамҭас иҳаиҭоит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра фырхаҵара амузеи аҟны аусура хацдыркуеит аконцерт ала. Иара убас имҩаԥгахоит аекскурсиа, иаартым аекспозициақәа цәырыргоит. Шьыжьы инаркны Владислав еицырдыруа имашьына аҩналарҭа аҿаԥхьа игылазаауеит. Ҩышықәса раахеижьҭеи апандемиатә шықәсқәа раан ишьақәҳаргылаз аекспозициақәа ыҟоуп, макьана официалтә ҳасабла иӡыргам. Арахь иааднагало зегьы урҭ рбара рылшоит. Уи адагьы асааҭ 11 инаркны ҳара иқәҳаргылоит ихадоу ҳара ҳаекспозициа, Владислав Арӡынба имашьына. Ари аӡбахә змаҳац аӡәгьы дыҟаӡам. 2015 шықәсазы амобилтә компаниа Мобаил ҳара ҳамҭас иҳарҭаз ауп. Ҳәара аҭахума, ҳара ҳмузеи ахь иааргоит аҷанқәа, аҭынхақәа, урҭ зегьы иҵегь ицәыраҳгаша ҳамоуп, аха макьана ицәыраҳамгацгьы маҷымкәа иҳамоуп. Аекскурсиа амҩаԥгара азыҳәан арзаҳалқәа ҟарҵахьеит ашколқәа маҷымкәа, урҭгьы ҳарзыԥшуп. Асааҭ 18 рзы ҳалагоит аконцерт атематикатә ашәақәа рыла ирхиоу. Ҳәара аҭахума, ҳара ҳтематика шәара ижәдыруеит, уи аибашьра атемоуп. Маҷкгьы агәырҿыхақәа, алирикатә ашәақәа налаҳаԥсеит. Уаҟа иҟоуп акәашарагьы, уаҟа иҟоуп ансамбль Адаулгьы. Ҳгәы иаанагоит ахәаԥшцәа ргәы ҟанаҵап ҳәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературатә мемориалтә музеи аҟны апрограмма акырӡа игәылҭәаауп. Амузеи аусура хацнаркуеит аекскурсиа ала, ҿыц ицәырыргоит аибашьра ду иалахәыз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирызку аекспозициа. Иара убас апоет Ҷыҷыкәа Џьонуа иҭаацәа рҟынтә амузеи ҳамҭас иаиуз акьыԥхьгатә машьынкеи анапылаҩырақәеи ашәҟәқәеи рекспозициа аатуеит. Аҩбатәи ахәҭаҟны хшыҩзышьҭра роуеит апоезиеи алитературеи. Уи иалахәуп Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа. Дара ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Алитературатә мемориалтә музеи, Гәлиа имузеи аҿы, нас, амҩаԥгара уажәшьҭа фышықәсоуп имҩаԥаҳгоижьҭеи. Есышықәса ҳара ҳҽазаҳшәоит. Уи усгьы имариаӡам, иара избан акәзар, ҳмузеиқәа рҭагылазаашьа уи зынӡа ихазуп, аха есышықәса ҳҽазаҳшәоит маҷк иҿыцу акы, нас ауаа иахьеи уахеи рыла ихгылам, иахьеи уахеи ирымбац акы ацәыргара, тематикала ашара аҟаҵара. Аха ҳара ҳмузеи ҷыдарас иамоу, ари литературатә музеиуп. Убри азыҳәаны ҳара абри амузеи аҵх ҳәа иҟоу аныҳәа ауха ԥыжәа раҳҭоит алитература, ажәа, ашәа зҳәаз еиԥш, апоезиа зегь раԥхьаӡа инаргыланы. Ҳара иаҳҭахуп, нас, иҿыцу поезиатә цәаҳәақәак, иҿыцу рҿиамҭақәак рцәыргара. Уи акы, иҩбахаз, ҳара ҳрыдҳәалоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи. Иазгәаҭатәуп Аҟәатәи аԥара амузеигьы ари акциа ишалахәу. Уаҟа аекскурсиақәа рыдагьы иазгәаҭоуп афильм арбара. Амузеиқәа лаҵара 18 ауха асааҭ 6 инаркны ари амш иаздырхиаз акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара иалагоит. Аҭааҩцәа ирзыԥшуп игәылҭәаау апрограмма, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Асҭанда Уҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.